Net, net. Tidak. Berapa? 7-5. 7-6. 7-5. 7-6. 7-5. Boya, siap. Nomor 1, siap. 1-5. Kak, baribut skali dorang e, mo tidor akan ini. Siapa? Itu orang bermain tenis meja. Berapa? Dari tadi dorang itu apa, 2-6, marasa yang bagus, 3-6, di situ. Jadi saya lagi so mo tabangun kamari ada tidor. Net, net. Tidak. Mari. Woi. Tidak badengar ngoni ya? Hah? Ada marah-marah dari tadi ngoni tidak badengar ah? Pandang enteng ngoni ya? Kiapa, api mo kasi lia jago? Kak, tidak sakit itu? Tidak, apalagi kita marah begini. Mana dong? Sepi dorang. Aduh. Kenapa? Sakit sekali itu apa. Kamu bilang tadi tidak sakit. Karena gengsi.